Kuh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, kuh bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n. Bơ̆n hnhoi hăm inh nơ̆r Ƀok Kei-Dei, hơdrol ƀok bơtho đei bơtho tơƀôh bơ̆n lăm jơ pơgê 'nâu. Kư̆m đei pơngai kơmăy pơchrang bơ̆n tơ hơnăp noh, apinh roi hơlơ̆k dơ̆ng lăm Philip chăl 1, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 25 truh tơ 30. Nơ̆r đei chih thoi âu. Thoi noh inh băt kơ tơdrong arih inh, Ƀok Kei-Dei ăn arih đunh ƀiơ̆, yua kơ Sư wă kơ inh oei arih hăm iĕm, wă kơ iĕm rai đunh rai lui kơjăp, rai chơt. Na iĕm gô ư-ang Yêsu Krist ăn kơ inh gơh năm tơ iĕm dơ̆ng. Mă-lei iĕm athei lui mă kơjăp, pơm kiơ̆ mă ƀlep thoi tơdrong Yêsu Krist. Thoi noh na mă inh gơh năm tơ iĕm, mă ưh, inh gô kơtơ̆ng tơdrong iĕm lui kơjăp pơgơ̆p băl minh jơhngơ̆m, minh đon jang tơdrong Yêsu Krist, na jơhngơ̆m inh hiôk. Păng iĕm 'nĕ kơ hli kơ lu bơngai ayăt kơ iĕm. Lu bơngai ayăt băt kơ iĕm ưh kơ hli kơ lu sư, na lu sư băt kơdih bơngai Ƀok Kei-Dei wă phak, băt kơ iĕm bơngai Ƀok Kei-Dei huay kơ hil. Ƀok Kei-Dei 'mêm kơ iĕm, na Sư ăn kơ iĕm lui kơ Yêsu. Mă ưh kơ sĭ Sư ăn kơ iĕm lui kơ Yêsu lui hiôk, kơkuh kơ Sư kơkuh hiôk đĕch ôh. Sư wă kơ iĕm pơư pơang kơ đe anăn Yêsu Krist mă tơpă. Na mă Sư kư̆m ăn kơ iĕm pŭ pơmat tơdrong Yêsu mơ̆n. Iĕm kư̆m đei bơih tơdrong đe pơm kơnê̆ kơ iĕm, thoi iĕm ƀôh đe pơm kơnê̆ kơ inh tơ pơlei iĕm sơ̆, hăm đe pơm kơnê̆ kơ inh dang ei mơ̆n. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Apinh ƀok bơtho tŏk tơ anih bơtho. Kơplah bơ̆n oei dơ̆ng 'nâu, apinh bơ̆n đŏk hơdai lăm trong 27a. Bơ̆n đŏk hơdai ƀar 'măng, bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Mă-lei iĕm athei lui mă kơjăp, pơm kiơ̆ mă ƀlep trŏ thoi tơdrong Yêsu Krist. Mă-lei iĕm athei lui mă kơjăp, pơm kiơ̆ mă ƀlep trŏ thoi tơdrong Yêsu Krist. Apinh đĭ đăng lu bơ̆n hơ-oei. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n. Ƀok Kei-Dei kư̆m oei hơdai ăn kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pran, iĕm kâu kuh kơ Ƀok Kei-Dei rim kơ năr giĕng. Lei Ƀok Kei-Dei kư̆m chông nhăk bơ̆n, tơdrong arih bơ̆n. Kơplah bơ̆n arih lăm teh đak kư̆m đei lơ tơdrong nat not, đei tơdrong gleh truh, đei tơdrong jĭ jăn truh kơ bơ̆n, mă-lei Ƀok Kei-Dei huay kơ hơchăng bơ̆n ôh. Bơ̆n ƀôh bơih kiơ̆ kơ ƀok Pôl đei chih kơ pơlei Philip sơ̆. Kơplah ƀok Pôl đei bơ̆ jang tơdrong Ƀok Kei-Dei, sư Ƀok Kei-Dei ăn kơ sư kư̆m oei hơdai lu bơngai tơ pơlei Philip noh. Sư bơ̆ jang tơdrong Ƀok Kei-Dei, sư pơkă wă kơ pơlei Philip noh, wă kơ lơ bơngai lui kơjăp, wă kơ lơ bơngai kư̆m pơm kiơ̆ trŏ thoi tơdrong Kră Yang Yêsu Krist. Lei bơ̆n ƀôh tơdrong mă lui bơ̆n ưh trŏ khan âu bơ̆n lui hiôk lei đĕch ôh. Gô đei kư̆m tơdrong truh kơ lu bơ̆n mơ̆n, mă dang sơ̆ mă truh tơ bơ̆n dang ei. Mă-lei bơ̆n wă kơ bơ̆n oei kơjăp lăm Ƀok Kei-Dei ling lang. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n ƀôh bơih kơ̆l ƀai khan wă kơ bơ̆n arih mă ƀlep trŏ thoi Yêsu Krist. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đĭ đăng lu bơ̆n wă kơ bơ̆n arih mă ƀlep trŏ thoi Yêsu Krist 'nâu. Lei yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist bơih. Lei na ƀok Pôl sư pơkă wă kơ bơ̆n lui kơjăp, pơm kiơ̆ mă ƀlep trŏ thoi tơdrong Yêsu Krist 'nâu. Bơ̆n ƀôh hơdăh kơ nơ̆r sư pơma kơ bơ̆n tơ noh. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, wă kơ Ƀok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Bơ̆n đei pơhrăm hơdai kiơ̆ kơ kơdih kâu đei lăng kơ bơ̆n, klaih song ăn kơ bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei, đei ƀar tơdrong bơ̆n đei pơhrăm hơdai lăm pơgê 'nâu. Mă minh, bơ̆n athei lui mă kơjăp dôm tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist pơkă kơ bơ̆n. Mă ƀar, tơdah bơ̆n arih ƀlep trŏ thoi Kră Yang Yêsu Krist, lei gô đei yua ăn kơ bơ̆n tơpă. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n bơ̆t mă minh 'nâu, sư pơkă kơ lu bơ̆n, sư athei bơ̆n lui mă kơjăp dôm tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist đei pơkă kơ lu bơ̆n. Lei sư pơkă kơ bơ̆n 'nâu đei pêng tơdrong, mă minh wă kơ bơ̆n tơ'bôh ăn tơdrong 'lơ̆ng kơ lơ bơngai. Dai bơ̆n 'bôh lơ bơngai jŭm dăr kơ lu bơ̆n, lơ bơngai hơrih oei ưh tam mă 'lơ̆ng, tam mă ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, tam mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n bơih bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei, kăl dêh kơ tơdrong bơ̆n tơ'bôh ăn tơdrong 'lơ̆ng. Mă lei kơdih bơ̆n tam 'lơ̆ng ưh 'bơ̆t năp lơ bơngai. Lei dah bơ̆n 'lơ̆ng, lei bơ̆n pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n wă kơ bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ling lang. Tơdah bơ̆n ưh tam mă 'lơ̆ng kơ lơ bơngai, pinh 'Bok Kei-Dei mơnat tơdrong hơrih bơ̆n rim năr. Lei lăm jơ 'nâu sư pơma kơ bơ̆n lăm hla ar Mathiơ chăl 5 trong 16 sư khan: Lu iĕm athei pơchrang hơdah kơ đe tơdrong hơdah lu iĕm thoi noh mơ̆n, na đe băt kơ tơdrong iĕm pơm 'lơ̆ng, na đe bơnê hăm ư-ang kơ 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti. Tơpă dah bơ̆n tơ'bôh ăn kơ lơ bơngai tơdrong 'lơ̆ng bơ̆n, lơ bơngai ư-ang kơ 'Bă bơ̆n tơ plĕnh ti. Tơdah bơ̆n pơm kơnê̆, lơ bơngai sư pơjăm bơ̆n. 'Noh mă bơ̆n 'bôh đăl kơ sư pơma kơ bơ̆n, kăl dêh kơ bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei tơdrong 'lơ̆ng ling lang. Thoi bơ̆n 'bôh dang ei bơ̆n wă khan sơ̆ sơ̆ bơ̆n đei pơgơ̆p kơdih kơdih, pơlei kơdih kơdih. Bơ̆n wă jing hơkŭm minh 'bôt âu, wă khan lăm chi hội bơ̆n noh, tơ ja lăm pêng tŏ pơlei bơ̆n hơkŭm sơ̆ noh âu. Tơtok lơ bơngai tơtok tăm, dang ei bơ̆n juăt bơih, wă khan đĭ đăng lu bơ̆n noh 'nhŏng oh lăm Yêsu Krist. Bu dang bu lei lăi đĕch ưh kơ đei phara kiơ ôh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă 'lơ̆ng Kră Yang sư wă kơ bơ̆n pơchrang tơ'bôh ăn kơ lơ bơngai. Dang ei tơpă mơ̆n lăm hnam kŭm Plei Dôr bơ̆n đei tơ'bôh ăn kơ lơ bơngai. Hŏ, lơ bơngai ưh kơ dang lăm chi hội bơ̆n noh ôh. Lei bơ̆n 'bôh mă đơ̆ng tơdrong kuh kơ 'Bok Kei-Dei mă truh kơ tơdrong bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Tơpă mơ̆n lơ bơngai kŭm pơ̆n nuih tơdrong bơ̆n pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei 1 lăm 10. Lei bơ̆n 'bôh tơ hơnih nai ưh kơ đei thoi bơ̆n noh ôh. Lei phŏ bơ̆n kŭm lơ 'biơ̆ mơ̆n bơngai lui bơ̆n wă truh tơ 9000 'nu bơngai. Lei noh tơdrong mă 'Bok Kei-Dei râu iung lăm hnam kŭm Plei Dôr bơ̆n 'nâu. Kŭm đei lơ bơngai mă băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Noh bơih bơ̆n 'bôh lăm hnam kŭm bơ̆n 'nâu đei pơchrang hơdah kơ lơ bơngai, pơm 'lơ̆ng ăn kơ lơ bơngai. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, thoi lăm khei 'nâu wă khan 'bôh klah tơ tơring Bơhnar wă khan truh tơ 90 triệu. Lei tơpă mơ̆n phŏ đei hơnih nai kŭm lăp, phŏ lô̆ mơnah kơnh lăp dôm hrĕng đĕch. Lô̆ mơnah kŭm dôm triệu đĕch. Ưh kơ dang chi hội bơ̆n ôh. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh bơih 'Bok Kei-Dei sư ăn wă khan lơ bơngai sư 'bôh lăm hơnih hnam kŭm bơ̆n jing tơm kơ đĭ đăng lăm khul tơring Bơhnar bơ̆n. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei tơpă, noh mă bơ̆n tơ'bôh ăn kơ lơ bơngai tơdrong 'lơ̆ng lăm hnam kŭm bơ̆n. Noh bơ̆n 'bôh mă minh. Mă 'bar 'nâu, wă kơ lu bơ̆n pơm kiơ̆ na hlôh kơ tơdrong Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Dang ei bơ̆n lui đunh bơih, tơchĕng lăng đĭ đăng bơ̆n kơjăp lăm 'Bok Kei-Dei bơih. Lei bơ̆n kăl kơ hlôh tơdrong mă Kră Yang Yêsu Sư đei pơma, đei pơkă ăn kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n hlôh dôm tơdrong 'nao 'lơ̆ng Sư. Yua kơ Sư pơma kơ bơ̆n lăm Pêtrôs mă 2, chăl 1 trong 8 trong 9 Sư khan: Dah iĕm hơdrin pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'noh tơpă, iĕm gô hlôh tơpă dôm tơdrong Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. 'Noh iĕm jing bơngai yua kơ đơ̆ng tơdrong jang Sư bơih. Mă lei bu ưh kơ pơm kiơ̆ dôm tơdrong 'noh, bơngai 'noh sư thoi bơngai măt bơbul ưh kơ 'bôh hơdah. Păng sư thoi bơngai hiơt kơ 'Bok Kei-Dei dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơpă bơ̆n 'bôh dôm tơdrong hơrih bơ̆n. Lei na bơ̆n kăl kơ pơm kiơ̆, na bơ̆n đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n hlôh kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei noh kư̆m đei yua lăm tơdrong jang Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist. Tơdah bơ̆n ưh kơ hlôh, bơ̆n ưh kơ pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n ưh kơ hlôh, nhen thoi bơ̆n măt bơbul. Nhen thoi bơ̆n hiơt kơ Kră Yang dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Noh mă kăl dêh kơ lu bơ̆n, bơ̆n lui đunh bơih. Lei rŏ lăng, bơ̆n kư̆m hlôh. Lơ bơngai kư̆m hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Ưh kơ đei khan ưh kơ hlôh ôh. Hăm đĭ đăng mă lei lu bơngai mă lơ̆p mă truh tơ 'lŏ bơ̆n. Bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơngai bu mă 'maih đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, sư hlôh kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma. Bơ̆n hlôh noh bơ̆n 'bôh hơdah. Lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, đĭ đăng kơ lu bơ̆n, kăl kơ bơ̆n hlôh. Hlôh tơdrong 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'maih đŏk tơdrong 'Bok Kei-Dei, đei yua ăn kơ lu bơ̆n. Đei yua ăn kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei hloi. Lei dang ei bơngai bu mă đŏk, bơ̆n đŏk lăm hla ar Kinh Thánh hàng ngày noh. Bơngai bu đŏk noh wă khan dôm yơ bơngai bu đŏk noh đei truh tơ Tổng Liên Hội. Lei na lăm nơ̆r Pơhnar bơ̆n kư̆m lei lăi. Dang ei yua kơ nơ̆r Pơhnar bơ̆n ưh kơ đei, bơngai bu mă đei điện thoại bơ̆n, tải lăm điện thoại bơ̆n noh. Lei na bơ̆n đei nơ̆r Pơhnar bơ̆n, bơ̆n hơdrin đŏk. Bơ̆n đŏk kơ rim năr. Lei na bơ̆n hlôh kơ nơ̆r Pơhnar bơ̆n noh pơma thoi yơ. Lei bơ̆n ƀôh hơdăl, lei na bơ̆n kăl kơ đŏk. Đŏk noh wă khan bơ̆n đŏk tơ âu đĕch, mă lei bơ̆n pơih lăm điện thoại bơ̆n noh bơ̆n đŏk truh tơ Tổng Liên Hội. Lei sư ƀôh wă khan, thoi ƀơ̆t hơkŭm ki sơ̆ tơ lăm hnam hơkŭm bơ̆n, phŏ sư krao đĭ đăng lu bơngai mă bơtho. Lei sư khan lăm nơ̆r Pơhnar noh hui bơngai đŏk mơnê. Lei yua kơ bơ̆n ưh kơ đei tải lăm điện thoại bơ̆n. Lei phŏ đei bơngai bơ̆n ưh kơ 'maih đŏk. Lei nơ̆r Ƀok Kei-Dei mă kăl hloh kơ đĭ đăng. Lei pơm thoi yơ wă kơ đĭ đăng bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei bơ̆n kăl kơ đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Phŏ gơ̆p 'măn ăn kơ bơ̆n, hơdrin tơlang ăn kơ bơ̆n nơ̆r Pơhnar bơ̆n, phŏ bơ̆n oei ưh kơ 'maih đŏk. Lei bơ̆n apinh Ƀok Kei-Dei mơnat kơ tơdrong rơdu tơrăn lu bơ̆n. Lei na bơ̆n đŏk na bơ̆n hlôh kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Đơ̆ng noh bơ̆n arih pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n huay kơ đei pơ̆k huŏng lăm tơdrong yoch. Noh mă nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei pơma kơ bơ̆n, dah bơ̆n ưh kơ đŏk lei pơm kơ bơ̆n hiơt kơ Ƀok Kei-Dei bơih. Tơpă bơ̆n bơngai lui bơih, bơ̆n hiơt kơ Ƀok Kei-Dei. Lei na pơm kơ Ƀok Kei-Dei hơ'ngon. Lei bơ̆n apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Noh sư pơma kơ bơ̆n mă ƀar. Mă pêng wă kơ lu bơ̆n lui kơ đei Ƀok Kei-Dei tơpă, na Ƀok Kei-Dei Sư lăp đon. Dang ei bơ̆n hăm lui ngeh kơ đei Ƀok Kei-Dei tơpă? Dah bơ̆n lui ngeh kơ Ƀok Kei-Dei tơpă, thoi đei bơngai tơƀlŏk bơ̆n hei, tơdrong bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei, lei Ƀok Kei-Dei ưh kơ đei chăng bơ̆n ôh. Ƀok Kei-Dei gô tuh ăn kơ bơ̆n, Ƀok Kei-Dei gô tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n đei jên, dang ei lơ bơngai jang cà phê hơdrin tơpă mơ̆n. Kư̆m đei lơ bơngai đei yua iŏk đơ̆ng cà phê noh. Kư̆m truh tơ hàng tỷ lơ mơ̆n. Lei hàng trăm noh lơ bơngai đei hàng trăm ngăl, ưh kơ đei hnam dơnŏ bu ưh. Lei mă bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei, phŏ ki sơ̆ noh bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei khan bơ̆n pơyơ̆r kiơ̆ kơ jơhngơ̆m, dah bơ̆n pơyơ̆r bơnê. Dang ei bơ̆n băt kơ đơ̆ng Tổng Liên Hội mơ̆n mă truh kơ lăm kiơ̆ kơ tơring Pơhnar bơ̆n đei pơđâu kiơ̆ kơ lu ƀok bơtho pơđâu. Lei tơdrong bơ̆n pơyơ̆r dang ei, bơ̆n athei pơyơ̆r, dah bơ̆n pơyơ̆r 1 lăm 10, bơ̆n chih lăm 1 lăm 10, sô̆ jên dôm yơ, bơ̆n chih hăm chư noh. Lei dah bơ̆n pơyơ̆r ưh kơ truh kơ 1 lăm 10 noh bơ̆n khan hnam dơnŏ inh pơyơ̆r sô̆ jên dôm âu đĕch. Lei bơ̆n ưh pă đei khan kiơ̆ kơ jơhngơ̆m, dah kiơ̆ kơ jơhngơ̆m hiôk, dah kiơ̆ kơ hnam dơnŏ nhôn bơnê. Bơ̆n ưh pă yua 'nâu bơih. Lei noh kiơ̆ kơ tơring Pơhnar đei hơmet. Kiơ̆ kơ Tổng Liên Hội sư đei hơmet wă khan dâng 1/10, dah dâng bất thường đĕch. Lei noh mă tơdrong bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei bơ̆n athei băt hlôh kơ tơdrong bơ̆n pơyơ̆r thoi noh. Lei đei bơngai sư apinh, phŏ kơdih kâu đei pơma wă khan, yua kơ dang ei bơngai lui sư hlôh đơ̆ng ƀok bơtho sơ̆, sư khan yua kơ bơ̆n ưh kơ hlôh, lei na bơ̆n pơyơ̆r ưh kơ truh, phŏ đei bơngai khan pơyơ̆r bơnê. Bơnê noh kon tŏ sĕt kơ 1 lăm 10. Mă lei noh ưh kơ trŏ kơ bơnê, bơnê noh lơ hloh kơ 1 lăm 10. Lei yua kơ Ƀok Kei-Dei bơ̆n ƀôh bơih lăm Kôrintô mă 2 chăl 9 sư pơma wă khan Ƀok Kei-Dei lăp đon kơ bơngai bu mă pơyơ̆r hiôk kơ jơhngơ̆m, mưh hiôk kơ jơhngơ̆m noh bơ̆n băt kơ bơ̆n lăp đon kơ pơyơ̆r 1 lăm 10 nơ̆r Ƀok Kei-Dei athei bơ̆n, pơkă kơ bơ̆n, na bơ̆n pơ̆n nuih pơyơ̆r. Lei noh mă tơdrong bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei. Lei na Ƀok Kei-Dei Sư lăp đon kơ bơ̆n tơdrong thoi noh. Lei bơ̆n băt kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n khan pơyơ̆r 1 lăm 10 noh tŏ sĕt hloh kơ đĭ đăng ră. Mă lei phŏ bơ̆n oei ưh kơ pơ̆n. Tơdah lăm noh wă khan 100.000 bơ̆n pơyơ̆r lăp 10.000 đĕch. Oei lê̆ kơ bơ̆n 90.000. Mă lei phŏ bơ̆n oei ưh kơ pơ̆n, tơma roi lơ roi lơ dơ̆ng. Lei bơ̆n apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei bơ̆n pơm thoi yơ wă kơ Ƀok Kei-Dei Sư lăp đon kơ bơ̆n, yua kơ bơ̆n bơngai lui kơ Ƀok Kei-Dei kơjăp bơih. Wă kơ bơ̆n arih trŏ thoi Ƀok Kei-Dei, thoi Kră Yang Yêsu Krist lăp đon kơ lu bơ̆n. Lei sư pơma kơ bơ̆n lăm Hêbrơ noh bơ̆n ƀôh lăm chăl 11 trong 6. Sư khan bơngai bu ưh kơ đei đon lui, bơngai noh Ƀok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh. Bơngai bu wă năm tơ Ƀok Kei-Dei sư athei lui kơ đei Ƀok Kei-Dei tơpă, na Ƀok Kei-Dei lăp đon. Păng athei lui kơ Sư wă tơgŭm dôm lu bơngai mă krao chă Sư. Lei bơ̆n lui ngeh kơ Ƀok Kei-Dei tơgŭm dôm lu bơngai bu mă krao chă, dôm lu bơngai mă băt pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei. Lei bơ̆n apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, dang ei phŏ bơ̆n lơ lơ bơngai. Mă lei đei gơ̆p hơlen lăng lăm chi hội bơ̆n. Lei tơdrong mă bơ̆n pơyơ̆r kơ Ƀok Kei-Dei tam mă tôm ôh, wă khan yua kơ bơ̆n lơ dêh, wă truh tơ 9.000 'nu. Lei dah bơ̆n pơyơ̆r tơpă kơ 'Bok Kei-Dei, lei na bơ̆n lơ, lơ hloh kơ đĭ đăng. Lei na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, phŏ bơ̆n pơyơ̆r thoi hơnăm 'nâu ki, hơnăm 2029 'nâu. Lăm noh đŏk wă khan truh tơ 9 tỉ lăm hnam kŭm bơ̆n. Lei na phŏ đei hnam kŭm sư đei pơyơ̆r truh tơ, chi hội đei rơng truh tơ 3 tỉ. Lei na sư khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei tơgŭm sư 'net 'net. Lei bơ̆n 'bôh yua kơ bơngai lui bơ̆n lơ, bơ̆n băt kơ pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei. Lei lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n pơm thoi yơ 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei 'Bok Kei-Dei tơgŭm lu bơngai bu mă băt pơyơ̆r kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai bu mă chă 'Bok Kei-Dei tơpă. Lei na bơ̆n 'nâu bơih wă khan bơ̆n chă 'Bok Kei-Dei đĭ jơhngơ̆m bơ̆n. Lei apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n lăm jơ 'nâu, noh mă bơ̆n 'bôh đei pêng tơdrong 'Bok Kei-Dei đei pơkă kơ bơ̆n. Lei mă 'bar tih 'nâu. Tơdah bơ̆n arih 'blep trŏ thoi Kră Yang Yêsu Krist, lei gô đei yua ăn kơ bơ̆n tơpă. Lei bơ̆n jang kiơ pơm kiơ kư̆m kăl kơ đei yua. Bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, dah bơ̆n pơm 'blep trŏ thoi tơdrong Kră Yang Yêsu Krist, lei kư̆m đei yua ăn kơ bơ̆n. Tơdrong arih bơ̆n, bơhngol bơ̆n, tơdrong bơ̆n arih lăm teh đak kư̆m 'Bok Kei-Dei wei lăng bơ̆n, 'Bok Kei-Dei kư̆m ưh kơ đei chăng bơ̆n ôh. Lăm âu sư pơma kơ bơ̆n đei pêng tơdrong. Mă minh wă kơ bơngai lui bơ̆n pơyom kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơ̆n kăl kơ pơyom kơ tơdrong jang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong jang 'Bok Kei-Dei 'nâu jing gĭt kăl dêh kơ đĭ đăng tôm tơdrong. Lei phŏ lu mă nah sư ưh kơ đei pơyom. Phŏ lu mă nah sư chê ple kơ bơngai bơ̆ jang, dah bơngai 'nâu bơngai to. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei sư pơma thoi lăm hla ar Hêbrơ, chăl 13 trong 17. Iĕm hơdrin, iĕm athei yom kơ bơngai mă pơgơ̆r iĕm. Yua kơ sư hơdrin wei lăng tơdrong lui iĕm, dang lĕ kơ wei bơhngol iĕm. Tơ̆ng sư wei lăng ưh kơ 'blep 'Bok Kei-Dei kư̆m chrih kơ sư mơ̆n, iĕm athei yom kơ sư na sư jang hiôk kơ jơhngơ̆m huay kơ sơ'ngon, tơ̆ng sư sơ'ngon noh ưh kơ yua kơ iĕm bơih. Bơ̆n 'bôh lăm hla ar Hêbrơ sư đei pơma kơ lu bơ̆n. Iĕm athei yom kơ lu bơngai pơgơ̆r iĕm. Đei gĭt kăl dêh kơ tơdrong bơ̆n pơyom. Bơ̆n 'bôh lăm teh đak đĕch, tơdrong mă pơyom lăm teh đak bơ̆n lăng. Wă khan sơ̆ bơ̆n ôh, bơ̆n tỉnh Gia Lai, bơ̆n xã Glar bơ̆n. Đei bơ̆n 'bôh wă khan tơplih bơih xã Đăk Đoa bơ̆n. Lei wă khan tỉnh Gia Lai bơ̆n truh tơ Bình Định sŭng. Lei bơ̆n 'bôh tơplih mă lei teh đak kư̆m chu kiơ̆ kơ bơngai pơgơ̆r. Bơngai yơ pơgơ̆r teh đak kư̆m kiơ̆. Lei na bơ̆n dang ei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei kăl kơ chu bơngai mă wei lăng lu bơ̆n. Wă khan lu sư 'nâu wei lăng gah bơhngol bơ̆n. Lei na bơ̆n kăl kơ pơyom. Lei 'nâu mă nơ̆r sư athei, nơ̆r sư pơkă kơ lu bơ̆n. Tơdah bơ̆n ưh kơ yom lei pơm kơ sư hơ'ngon lei, tơdrong lui bơ̆n kư̆m ưh kơ đei yua kơ lu bơ̆n. Lei dah lu sư wei lăng bơ̆n ưh kơ 'blep, 'Bok Kei-Dei kư̆m chrih kơ lu sư. Lei na bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, noh mă gĭt kăl dêh kơ bơngai lui bơ̆n, kăl kơ pơyom. Bơ̆n 'bôh dôm tơdrong mă lăm teh đak sư kư̆m pơyom kơ bơngai mă pơgơ̆r. Bơngai yơ kơpal sư kư̆m pơyom. Lei na bơ̆n dang ei bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei quản nhiệm, kư̆m đei bơngai mă wei lăng lăm hnam kŭm bơ̆n. Lei bơ̆n kăl kơ pơyom băl tơdrong jang 'Bok Kei-Dei 'nâu mă kăl hloh kơ tơdrong lăm teh đak 'nâu. Lei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Noh mă bơ̆n 'bôh hơdăl kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n. Lei mă 'bar 'nâu wă kơ lu bơ̆n gơh bơtho dih băl 'blep trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Đĭ đăng lu bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei kăl kơ gơh bơtho băl tơdrong 'Bok Kei-Dei 'nâu. Lei bơ̆n arih lăm hnam tơnŏ kăl kơ bơtho tơ'bôh băl kon 'lơ̆p bơ̆n, kăl kơ tơ'bôh ăn wă kơ sư arih chu yom kơ mĕ 'bă. Lei na bơ̆n arih lăm 'Bok Kei-Dei kăl kơ gơh bơtho băl mă 'blep trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Lei 'Bok Kei-Dei sư wă kơ bơ̆n gơh bơtho mă thoi âu. Sư pơma kơ bơ̆n lăm Kôlôse chăl 3 trong 16. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Yêsu Krist ling lang. Wă kơ bơ̆n bơtho dih băl hơgei 'blep trŏ thoi sư wă. Mă tơdrong hơri kư̆m lei lăi. Wă kơ bơ̆n bơtho dih băl tơdrong sư. Wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă hơri tơdrong kră sơ̆, mă hơri lu tơdrong dang ei, mă hơri kiơ̆ kơ đon bơ̆n tơchĕng, mă dôm tơdrong hơri nai, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma kơ bơ̆n lăm Kôlôse 'nâu. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r mă Kră Yang Yêsu ling lang. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r mă Kră Yang Yêsu ling lang. Lei na wă kơ bơ̆n gơh bơtho dih băl. Wă kơ bơ̆n arih mă 'blep trŏ thoi Kră Yang wă. Lei bơ̆n 'bôh dôm tơdrong sư wă kơ bơ̆n thoi yơ. Thoi sư chih kơ bơ̆n tơ hla. Mă tơdrong hơri dang ei mă hơri kiơ̆ kơ jơhngơ̆m bơ̆n. Lei na bơ̆n athei băt bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Tơdrong hơri na bơ̆n lăng kăl dêh kơ tơdrong hơri. Mă lei bơ̆n 'bôh lơ bơngai ưh kơ 'maih hơri. Ô phrăm phrăm. Mă lei mưh dơ̆ng hơri lơ bơngai ưh kơ 'maih. Lei 'nâu nơ̆r Kră Yang sư pơma kơ bơ̆n. Wă kơ bơ̆n gơh bơtho băl, wă kơ bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Wă kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ngăl. Lei bơ̆n 'bôh tơdrong hơri bơ̆n mơ̆ng rim kơ khul đe hơri noh bơ̆n mơ̆ng sư jô̆ plei noh wă khan. Plei noh nơ̆r sư pơma kơ bơ̆n bơtho tơ'bôh ăn kơ bơ̆n. Wă kơ bơ̆n arih mă 'lơ̆ng mă trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Noh mă kăl kơ bơ̆n gơh bơtho băl. Lei apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n 'bôh hơdăl kơ nơ̆r sư pơma thoi noh. Lei na kăl kơ bơ̆n gơh bơtho băl mă 'blep trŏ thoi tơdrong 'Bok Kei-Dei. Lei na bơ̆n krê dêh kơ tơdrong bơ̆n bơtho chroih tơ nai. Lei phŏ đei bơngai sư bơtho chroih tơ nai. Lei tơdrong lui nai na sư bơtho khan: Ô tơdrong tơ jơ tơdrong lui bơ̆n âu ưh gơh kơ iŏk klo kăn. Dah sư bơtho khan tơdrong wă kơ bơ̆n pơm tơdrong thoi bơ̆n kơtơ̆ng tơ char gơ̆p wă khan. Ô drŏ-nglo gơh tơwei băl drŏ-nglo, drŏ-kăn kư̆m gơh tơwei băl drŏ-kăn. Mă lei 'Bok Kei-Dei ưh kơ lăp đon ôh, lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khă dêh tơdrong thoi noh. Sư ưh kơ ăn. Mă lei tơdrong bơ̆n pơm thoi noh wă khan bơ̆n yoch hăm 'Bok Kei-Dei. Noh mă lei tơdrong lui nai phŏ sư khan gơh tơdrong thoi noh. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, bơ̆n 'nĕ kơ lăng tơdrong lui nai. Bơ̆n lui kơ Kră Yang đĕch. Tơ'ngla mă 'mêm kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n arih mă 'blep trŏ thoi sư wă kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei tuch luch noh wă kơ đĭ đăng bơngai gơh klaih đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei wă phak. Dai bơ̆n 'bôh lơ bơngai mă arih lăm teh đak ưh kơ wă pơm kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei, ưh kơ 'maih lui kơ 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n 'bôh dai lơ bơngai mơlôh. Dai wă khan ô, tŏ 'lơ̆ng noh lơ bơngai wă khan ô, tơm băl ngôi chă ngôi lăm năr pơh. Ô tơm băl yua tơdrô yua hơlăk lăm hơngo noh. Mă kơdih kâu kư̆m đei 'bôh wă khan hnam bơ̆t trong noh lơ bơngai mơ̆t trong mơ̆t 'bơ̆t 'măng bơ̆n noh wă khan năm tơ kơpal noh wă khan năm mơ̆t lăm hơngo, lơ bơngai răt hơlăk tơm băl 'nhâu lăm hơngo noh. Kư̆m đei lơ lơ bơngai mơlôh. Lei na phŏ bơ̆n ưh kơ băt, phŏ kon 'lơ̆p bơ̆n dah bơngai nai bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Lei na wă kơ lu sư kư̆m băt lui kơ 'Bok Kei-Dei na klaih đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei wă phak. Lei noh mă gĭt găl dêh kơ tơdrong arih bơ̆n. Thoi sư pơma kơ bơ̆n lăm hla ar Jut trong 25 sư khan: Thoi noh bĕ bơ̆n ư-ang kơ Sư, yua kơ pôm Sư đĕch Yang Sĭt tơpă, Sư pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong phak. Yua kơ Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, 'Bok Kei-Dei bơih mơsêh tơpang mơyang tơm dăr, pơgơ̆r tôm tơdrong đơ̆ng blŭng a sơ̆ kơ̆ dang ei truh tơ ning mônh ưh kơ đei layơ tôch. Amen. Bơ̆n 'bôh nơ̆r sư pơma kơ bơ̆n tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n băt bơ̆n bơngai mă lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n mă arih wă kơ 'blep trŏ thoi Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist, bơ̆n băt kơ lui kơ minh 'nu 'Bok Kei-Dei đĕch Yang Sĭt tơpă. Lei phŏ lơ bơngai sư chă yang nai khan ôh, yang 'nâu sĭt, yang to sĭt. Lei bơ̆n 'bôh hơdăl bơ̆n lui kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh Yang Sĭt tơpă, minh 'nu Sư đĕch Yang Sĭt tơpă. Sư đĕch dŏng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong Sư wă phak. Lei na Sư mơnat ăn kơ bơ̆n, Sư ăn Kon pôm Sư Kră Yang Yêsu Krist jur tơ lăm teh đak 'nâu lôch huay iŏk bơ̆n đơ̆ng dôm tơdrong yoch. Lei na bơ̆n 'nâu huay pơhli bơih tơdrong Kră Yang wă sek tơlang. Yua kơ bơ̆n lui kơ Sư bơih. Yua kơ bơ̆n arih 'blep trŏ thoi Kră Yang Yêsu Krist bơih. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n lăm pơgê 'nâu, bơ̆n đei kư̆m drŭm hơdai, bơ̆n băt kơ đĭ đăng tôm tơdrong lăm Kră Yang Yêsu Krist ngăl. Lei wă kơ bơ̆n lui mă kơjăp pơm kiơ̆ mă 'blep trŏ thoi tơdrong Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n. Lei noh mă gĭt găl dêh kơ bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n, bơ̆n đei kơtơ̆ng mơ̆ng bơih. Pơm thoi yơ bơ̆n 'bôh lăm hnăm 'nao hnăm so ki hơbĕm sơ̆, phŏ bơ̆n arih thoi yơ, dah ei bơ̆n kăl kơ apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n arih mă 'blep trŏ thoi tơdrong Yêsu Krist 'nâu. Lei bơ̆n apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n, bơ̆n 'bôh lăm nơ̆r Sư đei pơma kơ bơ̆n, đei pơkă kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n wei răk hăm pơm kiơ̆ lăm jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n athei sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei gô mơ̆t lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Lei apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai chông nhăk bơ̆n. Lăm jơ 'nâu inh đei lăng kơ bơ̆n kư̆m đĭ dôm noh, pơjao kơ bơngai wei lăng jơ.